Sĭt arăng kơ̆ng hĕ diñu phung ayŏng khua kơ̆ng tam. Phung ti đeh ti gŭ lĕ, čiăng kơ guôn ôh lĕ mơ̆ng ayŏng khua. Năng lĕ ayŏng khua, ƀu ayŏng khua mâo blŭ, sĭt bruă thâo nao nao lĕ. Ih thâo săng lĕ. Ƀiădah anăn kâo lač kơ ih, phung ti đeh ti gŭ tam ti mơ̆ng nao tơ guôn ayŏng khua, ti nao direct tơ lŏm tam ti ngă. Thâo săng lĕ. Ƀiădah ti anăn pui diñu. Ti pui diñu arăng thâo arăng lŏ duah mnuih quan dơ̆ng. Lŏ kơ̆ng ti, thâo lĕ. Thâo săng lĕ. Ti ƀiădah ôh, ih anei kơ yua arăng kơ̆ng kơ pui, ih pui, ih. Arăng lŏ duah mnuih quan dơ̆ng lŏ duah mnuih tơdah thâo bi doh lĕ pô. Mơ̆ yơh. Ƀiădah anăn ti lui ñu dôk snăn, ƀiădah ti ngă yơh. Snăn kơ arăng dôk yua nao ñu. Thâo săng lĕ. Đăm mĭt liê mơ̆ yơh. Kâo lač ti ih đuč phung ti đeh mơ̆ yơh. Brei ih liê. Đa phung ti ih sa ai ti ih ngă yơh. Anăn kơ ñu săng, ñu săng tui bruă. Sa rơdê tơ săng thâo lĕ pô mă bruă arăng lĕ pô mă bruă arăng. Drei săng thâo, ƀiădah tơ mơ̆ng bi jing drei săng thâo. Rơnĭt nao bruă čiăng thâo rơnĭt mă bruă. Drei rŭng ti pô. Thâo săng lĕ. Nao mơ̆ng rŭng rơnĭt bruă drei tơm nao ƀă năp. Kơ̆ng ti ih dlăng kơ kâo đuč. Mơ̆ yơh, ti ih dlăng kâo dôk ngă anei. Dăm djŏ ti lač mơ̆ yơh, ƀiădah kâo čiăng kơ bruă anak mơ̆ng sang ti jing, dôk kâo čiăng kơ kâo pô. Sang. Ƀiădah ti ih dlăng kâo ti ih tĭng kâo ti ih dôk dah mâo. Ƀiădah ti ih pô. Kâo mâo gŏ ƀiădah kâo ai tiê kâo nao. Ê lâo. Đĭ anei leh năn. Ô, năn project kâo ngă ti anei jing, ngă arăng năn mă rup mă năn ƀuh tam djăp čan năn dôk jing. Ƀing năn ƀăng êa mâo mơ̆, leh năn sang ai tiê ñu jing mơ̆. Dôk năn ñu yuôm bi ti mă. Sĭt čiăng arăng êntêk năn sang ƀuh klei đru ren. Snăn lĕ, leh pô đru, pô anei, pô anei, pô anei đru, phung ñu dôk čar Mi ren, năn, group anei, group anei, group anei arăng thâo. Snăn sa rơdê rơdah arăng čiăng bi đru năn sang dăng hriê kơ drei. Leh drei ngă drei jing leh project drei leh nao ƀuôn quan leh, nao ƀuôn quan leh, nao đĭ, nao đĭ, nao. Drei mâo guôn arăng ôh. Đăm mĭn kơ dôk arăng đru, drei čiăng drei pô leh. Mơ̆. Leh knang kơ Aê Diê, Aê Diê srăng đru drei. Kơ Aê Diê ñu mâo leh êlan, sĭt ñu brei drei ngă, ñu drei ngă yơh. Ñu mâo leh êlan ñu srăng prăp miêt leh ti anăp ti anei arăng ñu, arăng srăng nao đru, drei mâo thâo. Dôk jao kơ Aê Diê, đăm knang đei kơ arăng. Drei knang kơ drei pô. Mơ̆, kơ Aê Diê leh drei pô. Tal sa Aê Diê drei knang kơ Aê Diê, tal dua drei knang drei pô, drei nao, drei ngă, snăn Aê Diê thâo đru. Ti mblang grăp čô phung ayŏng adei, phung ti đeh ti gŭ. Leh pô ñu mâo ai tiê ti volunteer, ti čih anăn ti, ti mnei phung mâo volunteer ti hưn kâo thâo. Leh ñu kâo čiăng thâo list ti. Anăn ti, đơ phung ayŏng ti đeh ti gŭ. Đăm mĭn phung ayŏng khua, đăm lŏ mĭn dah. Mơ̆, đăm lŏ mĭn nao. Đăm mĭn nao ñu, phung ti đeh ti gŭ đuč. Kơ mnei kơ trôn anei dôk, yua nao blŭ nao ayŏng khua, blŭ nao kriêp, blŭ nao kriêp, blŭ kriêp ñu blŭ. Đa dŏ mă lăn anei, đa dŏ mă lăn dih, dŏ mă lăn dih, lih dŏ lin. Sĭt bruă mơ̆ng ti kơ dah, arăng tơ̆ng. Mjao kâo đĭng đao ôh mơ̆ yơh. Ƀiădah lĕ, kâo dôk ƀuh anei, sĭt sĭt leh anei, kâo lač, ih kâo ƀă, kâo ƀuh, ƀiădah kâo mâo đĭng đao, kâo mơ̆ng kơ Aê Diê, kâo mâo ôh ñu, kâo ti tŭ, kâo tŭ mâo ñu. Sĭt sĭt mă ŭp, mă ŭp anei, adei ñu pô anăn kâo mâo hŏng drei ôh, mơ̆ yơh. Adei ñu pô anăn sĭt sĭt, ñu mă bruă kơ Yuăn. Sĭt, ñu dleh sa ưn, ih tĭng kơ sa čô mnuih sĭt sĭt anei, thâo leh, dleh sa ưn. Ƀiădah ñu anei, pô mă run anăn, găp djuê ñu leh. Ha, thâo leh. Găp djuê anăn leh. Leh ñu jĕ Aê Diê hŏng ti mă, ti dŏ leh anei. Năng lăk. Pô năng lăk anăn, anak ñu pô dôk kơ Siu Kim. Si găp djuê sa ai. Sĭt, snăn tơdah kâo ƀuh, ƀiădah kâo mâo čiăng lač ôh. Kâo mâo čiăng lač ôh, mơ̆ yơh. Ƀiădah đăm dleh ih dleh arăng mơh, kâo ƀuh, ƀiădah lĕ, tui si kâo ƀuh, anei ñu mâo klei dleh ƀiă, ñu mâo friction ƀiă ti anăn. Anăn ih yua ñu, ñu mâo čhŏng ai dih. Drei mâo thâo, drei mâo thâo, mơh, drei mâo thâo. Ƀiădah lĕ, ară anei kâo čiăng kơ bruă jing. Dôk dih ih yuôm dih rŏ kâo nao dih mơh. Ƀiădah dih ih phung ti đeh ti gŭ dih čiăng kơ bruă jing, knŏng ih nao bruă direct kơ kâo dih. Anăn kơ dih. Dih wŏ kâo lač leh mơh, ƀiădah lĕ, kâo mâo thâo si dih ñu mĭn. Kơ hluê, kơ hluê phung ti đeh ti gŭ. Ƀiădah kâo anei, kâo mâo ih klei mĭn kâo srăng ngă, ƀiădah lĕ, kâo pô kâo mâo mnơ̆ng ôh. Mơh, leh anăn kâo lač nao phung drei brei kâo mdei wĕ. Leh anăn kâo mă bruă jai, kâo ngă jai, dôk anăn kâo yua dôk kâo pô. Kâo yua dôk kâo pô, ai tiê kâo pô, klei mĭn kâo pô, kâo nao mdei kâo mnơ̆ng gun hai pô, kâo mâo ñu. Anăn kâo rup lač mơh, ară anei anăn, kâo čiăng mâo, kâo čiăng lŭk lŭk wĭt mâo phung drei, anăn phung drei, anăn jăk phung drei kâo wĭt mâo bruă tơ mơh.